Хүндэтэ харагшад, мүнөөдэр бидэ дамжуулгадаа буряад арадай сайт тухай хөөрэлдэхэ гэжэ шиидэбэбди. Энэ ушараар манай студиин айлшад: Евгений Андреевич Хамаганов, буряад арадай сайтын үндэһэлэн байгуулагша, буряад арадай сайтын захирагшадай нэгэн Жаргал Баяндалаевич Бадагаров. Сайн байна. Сайн байна. Хүндэтэ манай айлшад, буряад арадай сайт гээшэмнай юун гээшэб, харагшадтамнай тайлбарилжа үгыт. За, энэ буряад арадай сайт гээшэ хадаа ехэнхидээ Буряад орондоо бэшэ, ондоо тээшээ ошоһон буряад зомнай орожо, ехэ һонирхожо, бэшэлсэжэ, танилсажал байдаг тиимэ нэгэ сайт бии болонхой гээшэ. Тэрэмнай хэгдэһээр нэгэ 10-аад жэл болоод байна. Тиигээд минии һанахада, буряад арадай сайт хадаа буряад арадай, тэрэ сохом буряадай һанал бодолой орьёл булаг болжо байна гэжэ хэлэхэдэ болохо. Юундэб гэхэдэ, бэшэ ондоо тээ ямар сайтта ошоод, буряадай түлөө юу хэхэбди, яахабди гэжэ бэшэхэдэ, ондоо хүн тоожо үгэхэгүй юм даа. А буряад арадай сайтта энэ хэды 10 жэл соо уулзажа, ходо орожо хөөрэлдэдэг хүнүүд Буряад ороноо саашадаа хайшан гээд хүгжөөгөө һаамнай дээрэб, саашадаа яагаа һаамнай дээрэб, буряад хэлэеэ хүгжөөхын түлөө юу хэхэ хэрэгтэйб гэхэ мэтэ асуудалаар үдэр бүхэндэл хэлсэжэ, хөөрэлдэжэ, һаналаа хубаалсажа байдаг гээшэ. Тиихэдээ гансашье тиигээд тэрэ холо ябашаһан хүнүүд орохо бэшэ, баһа энээгүүрхиин ноёд һайднайшье орожо һонирходог хэбэртэй. Юундэб гэхэдэ, баһа элдэбын арсалдаатай, орёо тэрэ улас түрын асуудалнуудые хэлсэхэдэнь, тэрээндэ баһа анхаржа, һонирхожо байдаг хэбэртэй. Ойлгостой. Евгений Андреевич, танда асуудал байна. Буряад арадай сайтын түүхэ тухай хөөрэжэ үгыт. Ну, түүхэдээ, 2000-дахи жэлдэ би Эрхүүгэй гүрэнэй университедтэ һурадаг байнаб. Тиигээд лэ тэндэмнай интернет байгаа, оюутадта гээд. Нэгэтэ тиишээ ороод харахадамни, ну, нэгэ narod.ru гээд нэрэтэй сайт байгаа. Тиишээ ороод, нэгэ жаахан сайт хээд, тэрээниие buryatsky.narod.ru гээд нэрлээд байна. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр сайтнь иигээд байжа байдаг байгаа. Тиигээд нэгэтэ хүнүүд тиишээ орожо бэшээд захалаа. Тиигээд нэгэ хүн бэшээ юм, «Этот сайт должен принадлежать бурятскому народу», — гээд бэшээ юм. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр иимэ шэбшэлгэтэй баһа болошооб. Иимэ нэрэтэй болоһон сайтаяа буряадай арадай сайт болгохо юм. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр 3 жэл соо сайтнай хэгдэжэ байгаа. Тиигээд 2003-дахи ондо buryatia.org гэжэ нэрэтэй, шэнэ түүхэтэй уже бии болжо эхилээ. Тиигээд мүнөөдэр buryatia.org гэжэ сайт дээрэмнай хэды шэнээн хүн хүдэлнэ гээшэб? Табан хүн. Табан хүн хүдэлжэ байна тэрэ сайт дээрэ. Буряад видео гээд мүнөө интернетэмнай ехэ олон болжо байна. Тиигээд энэ танай сайт дээрэ баһа нэгэ тиимэ тобшо бии ха юм даа, видеонууд гээд. Буряад республикада, буряад арадта хабаатай видео зурагууд тэндэ хуу суглуулагдаад, хүн зон орожо, тэрэниие ехэ дуратайгаар харадаг. Тэрэнэй тоодо бишье байна гээшэб. Тиигээд тэрэ видеонуудые хэн суглуулнаб, али энэмнай тусхай программа гээшэ гү? Ну, тэрэмнай программа. Би интернет соо байһан видеонуудые суглуулжа, тэндэнь ямар үзэгүүд байнаб, Бурятия, бурятский, Улан-Удэ гэхэ мэтэ иимэ үзэгүүдтэй видеонуудые нэгэ тээшээ суглуулжа, энэ сайт дээрэмнай табижа байнаб. Жаргал Баяндалаевич, танда нэгэ асуудал байна. Мүнөө үзэгүүд тухай хөөрэлдөө хадаа, энэ манай буряад алфавит хадаа 36 үзэгтэй гэжэ хүн бүхэндэ мэдээжэ. Тиимэ. Тиигээд мүнөө клавиатура дээрэ, компьютерэй, хайшан гэжэ тэрэ буряад үзэгөө ашаглаха, хэрэглэхэ арга боломжо хүн зондо байна гээшэб? Тиимэ, энэ үзэгэй асуудал гээшэмнай баһа хэды жэл соо буряад хэлэ хэрэглэдэг хүнэй һанал сэдьхэлыень зобоожол байһан асуудал гээшэ. Тиигээд бидэ тэрэ буряад хэлэнэй сахим һураха бэшэг гээшые гаргахадаа баһа нэгэ тобшолуурай драйвер гэжэ юумэ зохёогоод, тэрэ драйверые юун, монгол хэлэн доро һуулгажа ерээд лэ, иигээд буряад хэлээрээ, иигээд ород үзэг хараад бэшэхэдэ ямаршье һаад гарахагүй. Иигээд тэрэ манай буряад хэлэнэй сагаан толгойн гурбан нэмэлтэ үзэг байдаг гээшэ. Тиигээд тэрэ гурбан нэмэлтэ үзэгые ямар үзэг дээрэ хайшан гээд гаргахаб гээ һаа, ород хэлэнэй ф, ц, щ гурбан үзэг дээрэ байдаг. Тэрэнь ямар ушартайб гэхэдэ, юун болоно. Тэрэ гурбан үзэгнай буряад хэлэндэ тиимэшье эдэбхитэйгээр хэрэглэгдэдэггүй. Тиигээд ф гэхэ һ үзэг байха, ц дээрэ ө үзэг, щ үзэг дээрэ ү үзэг. Щ гээд, щ гэһэн үзэг ерэнхыдөө л ород хэлэн дээрэшье тиимэ олон хэрэглэгдэдэггүй гээшэ ааб даа. Юундэб гэхэдэ, буряад хэлэн дээрэ абажа хэлэхэ болоо һаа, нэгэ борщ, щи гэхэ мэтэ нэгэ хэды үгэ соол хэрэглэхэһээ бэшэ, щи гээшэ тиимэ нэгэ капустын шүлэн, борщоо улаан шүлэн гэхэ юм даа, тэрэ үзэгнай хэрэггүй болошоно. Тиигээд ц гэхэ, тиигээд ц-мнай тэрэ түбэд гаралтай хэды нэрэ соо байдаг. Тиибэшье тэрэ тиимэшье олон дахин тохёолдодоггүй гээшэ тэрэ. Тиигээд текст абажа үзөө һаа, тэрэ «Үүрэй толон» гээшэ абаа һаамнай, Цыремпил гээд лэ нэрэ соо гарахаһаа бэшэ, тэрэ үгэ бүхэн соо дайралдажа байдаггүй гээшэ ааб даа. А ф үзэг баһашье олон үгэдэ байдаггүй. Феодал юу хээн гэжэ нэгэ тиимэрхүү түүхын шанартай, нэгэ урданай, олоной үдэр бүхэндэ хэрэглэжэ байдаггүй үгэ соо байха. Тиигээд энээхэн драйвер гээшэ хүнүүд ходо асуужал байдаг лэ даа. Тиигээд хаанаһаа татажа абажа болохоб гэхэдэ, buryadxelen.com гэһэн сайтһаа, сайтын «Татаса» гэһэн хэһэгһээ татажа абажа һуулгажа болохо. Тиигээд һуулгаһанайнгаа һүүлдэ монгол хэлэн доро һуулгахада, ехэл зохид, хэрэглэхэдэ амар болодог гэжэ хэлэхэ байнаб. Ойлгостой. Тиигээд буряад арадай сайт гээшэмнай амаргүй олон хүн ородог, гарадаг байна. Тиигээд хүн зон хадаа өөрынгөө һанамжаяа ходол элирхэйлжэ, алиба асуудал, ходол хурса асуудал тэндэ табигдаад байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тэрэ хурса асуудалаа зүбшэхэдөө ехэ арсалдаатай байха, тобшолуур дээрэл 10 хурганайнгаа элдэр шахуулаараа зариман өөрынгөө һанамжаяа табяад лэ, тиимэ, тиимэ гээд лэ, баталха һанаатай лэ байдаг гээшэ. Тиигээд иимэ арсалдаан болжо байхадань, тэрэ сайтта хүн ороходоо өөрынгөө үнэн нэрээр, бодото нэрээр ороно бэшэ ха юм даа. Баһа нэгэ өөртөө ара нэрэ зохёожо ородог. Тиигээд өөрынгөө дүрэ зурагаа хүн бүхэн дэлгэхэ бэшэ. Тиимэ ушарта нэгэ амаргүй хүнтэйшьеб арсалдажа байтар, гэнтэ хажууда байһан хүршэ хүн гү, али нютагай танил хүн гү, тиимэ ушар танай ажабайдалда болжо үзэһэн гү? Өөр тухайгаа хэлэхэ болоо һаа, нээрээшье тиимэ юм болоһон гээшэ. Тиигээд би тэрэ «Буряад хөөрэлдөөн» гэдэг хэһэгтэнь ехэл ородог байгааб. Тэрэ сайтта орожо эхилхэдээ, тиигээд буряадаар бэшэхэдэмни, тэндэ манай нэгэ нютагай хүбүүн баһа Солонгосто тэрэ үедэ байдаг байгаа. Тиигээд баһал буряад ороноо һанаад лэ тэрэ сайтта ородог байгаа гээшэ. Тиигээд хөөрэлдэхэ янзадаа би баһа тэрэ нютаг нугаяа хуу, ехэ тэндэхи, тэндэ иимэ юм байдаг, тэндэ иимэ юм үгы гэжэ байжал хэлэхэдэмни, хаанахи хэн гээшэбши гэжэл баһа ехэ һонирходог байгаа. Би өөрөө юм мэдэхэ байгааб, хэн бэ гэжэ. Тиигээд тэрэ хүмнай ехэл бодолгото болодог байһан хэбэртэй. Тиигээд лэ һүүлэй һүүлдэ нэгэ жэл шахуу, жэл үлүүтэй болоо гү даа, һүүлдэнь бэе бэеэ мэдэлсэжэ, танилсажа. Аа, ши байгааш гэжэл. Буряад орон, буряад арад тухай сайтнууд мүнөө интернеттэ хэр бии болжо байна гээшэб, танай һанамжаар? Манай буряадууд интернеттэ ехэ эдэбхитэй болжо байна гэхэдэ болохо. Юундэб гэхэдэ, энэ Монголоймнайшье буряадууд, залуу буряадууд баһа бидэ буряадууд гээшэбди гэжэл ехэл тэрэ талаар оролдодог болжо байна. Тиигээд баһа энэ холуур ябаһан хүүгэд, залуушуулнай баһа ондоо тээшэ ошоходоо буряад гээшые үлүү ехээр мэдэрдэг болжо байна. Тиигээд баһа сайт юумэ гаргаха гээд лэ. Энэ Монголой буряадууднай ехэ гоё сайт гаргаһан. toonto.mn гэжэ та дуулаа ёһотойт. Тэрээн дээрэ баһа видео гээ һаа, видео бии. Дуу хүгжэм гээ һаа, дуу хүгжэмшье бии. Тиигээд баһа буряадай нэрэтэй, суутай зүдхэлтэн, ажал ябуулагшад тухай баһа нилээн дэлгэрэнгы мэдээсэл байха. Манай хүтэлжэ байһан баһа нэгэ хэды сайт бии, тиигээд Википеди гээд баһа яһала нэгэ хэды үгүүлэл нэмэгдэжэ байһан нэгэ сайт байна. Тиимэл даа. Тиигээшье һаа баһа тиимэ ехэ эдэбхитэй болоо гэхэдэ баһа тиижэ хэлэхын аргагүй байна, тиимэ даа. Тиигээд лэ баһа Шэнэхээнэй буряадай сайт бии юм. Аа, Шэнэхээнэй буряадай баһа сайт бии юм. Тиигээд лэ нэгэ проект бии юм, vkontakte.ru гэһэн социальна сеть, тэндэ баһа нэгэ проект, «ВКонтакте на бурятском» гээд. Тиигээд досоохи тэрэ Контакт соо байһан бэе үгэнүүдые буряад хэлэн дээрэ оршуулха баһа тиимэ проект байна. Тэрэ проект ябажа байгаа һэн, тиигээд үнинэй тэрэ проект эхилэнхэй, тиигээд тэрэнь хэр түгэсхэ тээшээ боложо байнхай, тэрэ баһа һонин байна. А, тэрэ хадаа юм лэ даа, дооһокхо юм. Минии һанахада, тиихэдэ нилээн эдэбхитэйгээр хүдэлөөд, би 1000 гаран юумэ өөрөө бэеэрээ оршуулаа һэм. Зарим хүнүүд баһа тэрэ, ну, бэшэгэй хэлэеэ, бэшэгэй хэлэнэйнгээ аялгыень ондоо тээшэнь болгоё, хори бэшэ тэрэ сонгоол сартуул руугаа болгоё гэжэ һанадаг, тиигээд тэрэ юсэ гэжэ гэхэ юм, тэрэ бэшэһэн байха. Тиихэдэ минии һанахада энэ бэшэгэй хэлэн гээшые хэдыдэхи һэлгэһэн хадаа, мүнөө дээрээ бэшэгэй хэлэеэ һэлгэнгүйгөөр энэ зандань саашань хадагалжа ябуулаа һаамнай дээрэ гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, энэ һээгээр хэлэдэг буряадууд ехэнхи байна гэжэ һананаб. Тиимэ гү, энэ Эрхүүгэй буряадуудаа абаа һаамнай, хуу һээгээр хэлэхэ, Түнхэн, Аха, Захааминай хуу һээгээр хэлэнэ. А тиигээд нүгөө тээгүүр монгол хэлэндээ дүтэ болохо гэжэ һанаа һаа, заал һаа тэрэ «с» гээд дүтэ болохо бэшэ. Үгыень абаад, буряадшалаад хэрэглээ һаамнай, тэрэ тиимэ аргаар дүтэ болохо аргатай байнабди. А тиигээд зарим тээгүүр баһа тэрэ оршуулсажа байһан хүнүүднай дүримөө баһа нэгэ тулюуршагаар мэдэнэ. Тиигээд тэрэнэй хойноһоо заһаха гээшэмнай баһа ехэ ажал болошоно. Тиигээд минии һанахада, энэ буряад хэлэнэйнгээ дүрим һайнаар мэдэдэг хүнүүд тэндэ оролсожо, оршуулсаа һаа, энэ ажал хурдан хэгдэхэ байгаа. Тиигээд тиихэ нэгэ эдэбхитэйгээр оршуулха үедэ бидэ нэгэ 2500 үлөөд байна гэһэн нэгэ хэмжээндэ хүргөөд байгаабди. А тэрэмнай тиигээд мүнөө болоходо һөөргөө 5000 болошоод байна. Тэрэ оршуулха юумэниинь нэмэгдэжэл, нэмэгдэжэл байна. Тиигээд тэрэнээ оршуулха хүмнайшье баһа нэгэ үсөөншэг. Тиигээд тэрээн соогоо дүримөө мэдэхэ хүнүүднайшье бүришье баһа үсөөн. Тиигээд энэ һэтгүүлшэн, энэ радио, телевиденидэ хүдэлдэг зон, багшанар, буряад хэлэнэйнгээ дүрим һайнаар мэдэдэг хүн, буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэ ходо һанажа байдаг хүнүүд энэ эндэмнай оролсожо, саашань нэгэ ахюулаа һаа, урагшалуулаа һаа һайн байгаа гэжэ би һананаб. А тиигээд тэрээхэн баһа нэгэ заабари бэшээл һаа, һайн байха байгаа гэжэ һанадагби. Тиигээд тиихэ сүлөөмшэ болоно гэлдээ. Тиижэ, тиижэ тэрэ нэрэ томьёогоо тиижэ оршуулая гэжэ нэгэ тиимэрхүүгээр заабари бэшэхэ һаа, хүнүүд баһа тэрэнээ уншаад, саашань бэеэ даагаад оршуулаа һэн. Бидэ мүнөө буряад хэлэнэй дүрим тухай хөөрэлдэбэ гээшэбди, тиигээд мүнөө буряад уран зохёол тухай хөөрэлдэхэ болоо һаа, интернедтэмнай манай буряад элитэ зохёолшодой, Дондог Улзытуев, Даша Дамбаев гээд, саашань тоолоо һаа, заха хизааргүй олон аханартай байнабди. Тиигээд бидэ зохёолоо уншабал, тэрэ үгэнүүдээ хуу тархи соогоо бусаажа, тэрэ мүнөө ажабайдалдаа хэрэглэхээ болиһон үгэнүүдээ хэрэглэжэ, хуу хамаг юумэмнай байрадаа бусаха гэжэ һанаха байнаб. Тиигээд интернедтэ эдэ зонойнгоо зохёолнуудые оложо уншаха арга манай харагшадта байна гээшэ гү? Тиимэ һаа, энэ мүнөө нэгэ хэр, «Номой һан орг» гээд сайтамнай үгы болошоо һэн. Юундэб гэхэдэ, тэрэ сайтамнай хаягынь нэгэ Америка юм гү, юун юм бэ, ойлгожо шадаагүйб. Нэгэ хулгайда ороод лэ тэрэмнай алдагдашоо һэн. Тиигээд мүнөө «Номой һан ком» гэжэ шэнэ нэрэ дээрэ болгоод байнабди. Тиигээд тэрэ тиихэдэ оруулһан юумэмнай мүнөө хүрэтэр байна гээшэ. Тэндэ Намсарайн Хусын зохёолшье бии, Улзытын Дондогой хэды шүлэгшье бии, гэхэ мэтэ зохёолнууд бии л даа. Тиигээд тэрэнээ орожо һонирхоо һаатнай, мүнөө хүрэтэр байна. А тиигээд саашадаа тэрэ үшөө нэмэжэ, шэнэшэлжэ болохо юумэн ехэ бии. Тэрэ 2006-һаа эхилжэ, тэрэ буряадай уран зохёолшодой бэшэһэн юумыень хуу сканердаад, таниулжа, хуу тэрэ алдууень заһажа, хуу бэлдэһэн текстнүүд байна гээшэ. Тэрэ ажалаа бидэ мүнөө энэ «Номой һан ком» гээд шэнэ юумэтэй болоо хадаа, тэрэ ажалаа эдэбхижүүлээд, саашань гаргаха байнабди. А тиигээд минии һанахада, энэ та уран зохёол тухай тон зүб хэлэнэт. Юундэб гэхэдэ, уран зохёол, хүн юумэ уншажа байхадаа, хэлэеэ эдэбхитэйгээр хэрэглэнэ гээшэ, тиимэ гү. Тиигээд нүгөө тээгүүр минии һанахада энэ олон зохёолнай ород үгэ ехэтэй байдаг. Тиигээд тэрэ талаараа зарим уншагшадта һонингүй байжа магадгүй. Юундэб гэхэдэ, би өөр дээрээ абажа хэлэхэ болоо һаа, тэрэ һургуулида һурадаг байхадаа гээд буряадаар уншахада ород үгын дайралдахада нэгэ һонингүй болошодог байгаа. Тиигээд Намсарайн Хусын зохёол тэрэ талаараа, хэлэнэй талаараа шэлдэг зохёолой нэгэн гээшэ. Тиигээд удхын талаар тиимэ юумшье бэшэ һаа, тиимэ гү, тэрэ нэгэ хуу һуртал дабамгайлһан нэгэ. Совет лэ һайн гээшэ, тэрэ урданай баяд ноёд хуу муу байгаа. Мүнөө энэ тэрэ үгытэйшүүл хуу һайн гэһэн юм, тиимэрхүү маяг. Сохом иигээд хүнэй сэдьхэл тухай, юун гэхэ юм даа, хүнэй сэдьхэлэй хүдэлөөн тухай нэгэ тиимэ юумэнүүд үсөөншэг байдаг. Тиигээд тэрэ талаар би тэрэ оршуулгын зохёол ехэл хэрэгтэй гэжэ һанадаг би. Мүнөө би нэгэ Шекспир юумэнүүдые гээд ородоор уншажа байнаб би. Тиигээд саашань англяар уншаха һанаатайб. Тиигээд үшөө монгол оршуулгануудшье бии. Тиигээд тэрэ мэтэ нэгэ буряадшалаа һаа, хүндэ ехэ һонин байха байгаа гэжэ һананаб. Танай һанамжа манда ойлгостой байна. Иигээд дамжуулгадамнай үгтэһэн саг иигээд лэ түгэсэжэ байна. Тиигээд лэ танда манай дамжуулгада ерэжэ, иимэ удхатай һонин хөөрөө дэлгэһэндэтнай бидэ ехэ баярые хүргэнэбди.